Rü íyanguxẽẽxü̃ca̱x paxete, paxeteruü̃gü rü ngĩrümexẽẽtanücü ñaxü̃ca̱x. Rü marü namegümaãrüca̱x rü marü tama tadau narü yüxeca̱x, taine rü yüxü ñaxü̃ca̱x rü na wotchine rü tutanüxü̃ ñaxü̃ca̱x nuxcüma i tórü naãne wane i ñaxü̃ca̱x i woxẽ naãne tüxü̃wa ichüxü̃ i tadau taca̱x. Rü ta apresenta i tórü origemca̱x. Então, nós está apresentando a origem do povo Ticuna, que na faixa apresenta a Samaumeira e o Preguiça que segura o céu, nos antepassados, antes que nossos avós viveram, já morreram. Então, ñaxü̃ca̱x i ñaxü̃ naxü̃, ñaxü̃ naxü̃ca̱x, Yoxi rü wone rü Ipi taineca̱x dau ñaxü̃ ngẽmaãcü woxẽãcü i tüyexü̃ ichüxü̃ca̱x i naãcü i yoxü̃chi. Então, na faixa tem o desenho de Samaumeira e Preguiça, Yoi, Ipi, e o quatipuruzinho tá subindo ali e o Preguiça segurando o céu. Assim aconteceu muito tempo com nossos avós, com neste mundo de Ticunas. Ñaã rü wimexü̃ca̱x ñaã yema nüxü̃ wegü ñaxü̃ca̱x, tona ta wexü̃ chauxca̱x rü wimexü̃. Enaxcü tacüma nixĩ ca̱x, tawipetama rü nixĩ. Ñaã rü tórü meãrü nixĩ ca̱x yema, i ñaã naãnewa imaã i ñaã Brasilwaca̱x, yitücune imaã i yixĩgüxü̃. Rü wüxi ngurexü̃chi yexü̃ tüxü̃ i yexü̃chi. Rü ñaã ca̱x tadau narü faixa, marü meã choxü̃. Marü meã choxü̃. Rainha, que bom, né? Marü meã nixĩ choxü̃. Índio guerreiro, índia guerreira. De casal cá, e na hora que ora, mata em alta, na, na. Marü meã nixĩ, o ñaxü̃ca̱x. Ti narügü etüruü̃ taine ñaxü̃ca̱x, wone, Yoxigü, Ipigü. Ñaã marü ca̱x woxẽ, ñaã marü naãnewa ichüxü̃. Esse aí é o Preguiça que segura o mundo dos Ticunas. E o quatipuruzinho que jogou o formiga nos olhos dele. Lá vem a Samaumeira. Yanica i wotchine. Bom, ñaã marü ca̱x ñaã narügü etüruü̃ taine. Ñaã marü Ipi ca̱x narütoxruü̃ ixĩgü i Yoxi. Esse lado Samaumeira é Ipi e Yoi, que derruba Samaumeira. Então, marü meã choxü̃ ca̱x. Ñaã nixĩ tainegü ca̱x natanüxü̃. Ñaã nixĩ ãxcurü ca̱x taineãcü. Para pena rü moxẽ ca̱x, naxcurü marü pena rü moxẽ. Ñaã ga rü choxü̃ ca̱x. Woti narütotanü naxãẽgü i catawa nixĩ baama. Noxri arügügu ñoma inaneru naxẽãne, erü boxerü nüxü̃ nixĩ yauxãchi i taxũgu i nane.